मेती, रोटा शाक कर लो, ने था भाभी ने थी दोई कुड़े ही जाओ। अरे था भाभी आया ने आज दो तीन दन वया है। अने कुड़े वता दो ने आज सोयाबीन काट लीजो थी दोई। आज घणा जणा आई रिया आपणे सोयाबीन काटवा वारे। थी भले दो दो तीन दिन साड़ा लीजो सालो, जतरा कटे वतरा काटजो। काय बई, अतरो तपी रो काय ने? मने तो कदी भी आखो दन सोयाबीन नी काटिया है। ने भाभी तो रेवा दे तू तो घरे। हाल दो दन तो वया आया ने भाभी है ने। रेवा दे अणाए नवा नवी। कई थू भी अणाए वहाँ कुड़े सोयाबीन में लगाई री। रेवा दे अणाए महीनो खाण्या घरे। पण के बाद देखा अणा थी। जो काम रहेगा वो करेला। मेती, अरे घर का जणा हो थी। घर का लोग रेगा तो हद्दे ती काटेगा दूसरा भी। थी हंडे रोगा नी तो थाकी दरब की मारी बेठे नी का दूसरा। कतरा, 15-20 जणा आई रिया सोयाबीन काटवा वाला। ने पया कतरा ली रिया मालूम है तू? 400 रुपया एक का है। अने भले जाओ, थोड़ा बहुत काटजो ने, उठजो ने, बैठजो ने, थाका ती वे अतरो काम करजो, जाओ। कायो भाभी, थी सोयाबीन काटी लोगा? थाने कदी थाके वहाँ पीरे सोयाबीन काटिया? मेती जीजी, मने तो कदी मारे वहाँ काम नी कीधो, मु तो मारे वहाँ भणावा जाती स्कूल में। ने मने तो मारा खेत ही नी देखिया पूरा हाल तो। मने बई तो कदी लेगी कोनी कुड़े। रूपली, देख थारे वहाँ थने कई काम कीधो, कई नी कीधो, अणी वाती माके कई मतलब कोनी। देख, हारा में आपणे तो खेती बाड़ी मेन काम है, तो खेती तो हमारनी पड़ेगा। देख, मारे एकलो सोरो है मकोड़ो, ने उई खेती करे, ने थोई खेती ज करनी पड़ेगा। देख, ने नी कीधो तो कई बात कोनी। अबे हिको, अबे हिकवा की उम्र हाल थाकी। काय मकोड़ा की बाई, लाड़ी है घरे रेवा दे। हाँ, जे वा रोटा शाक कर लेगा, यो हीज कम से लोगों ने आपणे। ने अणा के वहाँ पीरे काम थोड़ी कीधो ज्यादा खेती को कई, या तो कदी खेते नी जाती ने, या तो वहाँ स्कूले भणावा जाती ने। रेवा दे अणे, अणे थोड़ी काम करता आवे कई। अरे नवी नवी सोरिया है यार तो ही। कई अणाए तू अभी थी कुड़े मोकले। धीरे धीरे बड़ी वेती जागा, जू अणाए अणा वो काम नगे आतो रेगा। रेवा दे अणे तू तो अबार करे। मकोड़ा का जीशा, माके जणिया के विसे बोलो मती। अबे मारी उम्र वई, मु खापरी वीगी। आखी उम्र ही मु कुड़े जाया करूँ? जावा दो ना लाड़िया है। अणा के हिसाब ती नगे राखे वहाँ खेता में। कई काम चाल रियो, कई नी काम चाल रियो। वहाँ जो भी काम कर रिया, वणा की नगे रेगा, जो हऊ काम करेगा वी भी। बोलो मती विसे विसे। ए थू नी आवे तो मत आ, पर लाड़ीए कुड़े मत मेलजे। अबार तो मु खेत जाई रियो हूँ, लाड़ी यहीं रेवा दे, फिर देखा महीना खान बाद। सोरी मेती, कई करोगा यहाँ आखो दन? नींद काढ़िया करोगा ने? जाओ वहाँ कुड़े, आपणे खेत मार ने कुड़ो ने सब निगाह में राखजो। कुण काम कर रियो, कुण नी कर रियो। हंडे हंडे थी काम करोगा तो जो काम कर रियो उनकी उगता उड़ेगा। ये घर धणी हंडे है तो काम हऊ करो। जाओ अबे। ठीक बई, जई री मु। भाभी थी भी चाल रिया कई? लाड़ी, अबे ज्यादा मैडम मत बनो। नवी साड़िया खोल लो, ने ऊंची एड़ी की चप्पल ही खोल ने मेल दो अबे। ने हादी साड़ी पहन लो ने, वी रबड़ की चपला पड़ी है, मारी वारी, फेरी जा वी, तो वणा ती आखो दन खेपा नी भरागा। ना अबे मैडम पणो नी वेगा। अबे खेती कुण हमारे यहाँ? हमारो, आपणो आपणो काम हमारो अबे। सोरा, वाता मत करो, ने बीड़िया टूटा फेंको ही। कई आखो दन बीड़िया लगे लगे ने बई जाओ थी। बके लो पाता, ने सोयाबीन बके कोटिया बके मेलो ही। दादा, वता मी क्याड़ी काटा सोयाबीन? आज भाभी भी पहली बार सोयाबीन काटेगा ही, तो असा सोयाबीन वताजे जो माका ती बढ़िया कटी सके। या सोयाबीन काटेगा? अणे अणी की जिंदगी में सोयाबीन काटी? मेती, अणे तो रेवा दे। तू तो अशी कर, मारी बात हुन ले। पाणी की डब्बी भरी नी या, ने सब जणा के होड़े जई जई ने पाणी पाई देणा है। ई पाणी पिया बोले उठेगा तो और आपणे सोयाबीन की पाता पासे रेगा। तो होड़े जई ने पाणी पाई देणा है। तो यो ही जेलो लागी जा तो कम कोनी। मु तो सोयाबीन ईज काटवा आई, सोयाबीन ईज काटूंगा। कोई पाणी वाणी नी पाऊँ मूँ तो। मूँ तो घर ती बई ने कीने मोकलियो के सोयाबीन काटो ना, थाई खेती हमारो। तो हिकूँगा तोज तो कटेगा। आज नी काटूँगा तो काले नी कटेगा। कोनी, मूँ तो हिकूँगा सोयाबीन काटता। भाभी, रेवा दो थी तो, दादो सही की रो। थी तो खाली अणा सबे पाणी पाई दो। तो पाणी पाई दो तो आपणे सोयाबीन हऊ कटी जागा। ने और थी सोयाबीन काटोगा न, थाने कदी काटिया कोनी। हाथ वाथ काटी बैठोगा थी और, एंड वई जागा थाके हाथ। रेवा दो थी तो। मेती, मूँ तो सोयाबीन ईज काटूँगा, भले कई वे। आज तो सोयाबीन काटवा के हिसाब थीज आई मूँ। हाथ कटो ना पग कटो, सोयाबीन काटूँगा मतलब काटूँगा। ए वा नी माने तो, वे आधी पाता और रीगी आपणे खेत में। जाओ, दोई जणी मेती मंडो, काटो सोयाबीन, देखू देगा कशा काटो देगा। चलो भाभी।